नमस्कार, मेरा नांऽ वंशिका शर्मा ऐ। में डोगरी छेमें समिस्टर दी कुड़ी आं। में GCW परेड कालेज च पढ़नी आं। में तुंʼदे सामनै डोगरी साहित्य दे बारे च किश बोलना चाह्न्नी आं। डोगरी साहित्य दी उत्पत्ति ते परिभाशा। डोगरी साहित्य शब्द दʼऊं शब्दें दे मेल कन्नै बने दा ऐ, लोक ते साहित्य। लोक साहित्य पर चर्चा करने शा पैह्लें मना च इक चाऽ पैदा होंदा ऐ जे लोक केह् ऐ ते साहित्य केह् ऐ। लोक शब्द दी उत्पत्ति। शब्द कोश मताबिक लोक शब्द दे केईं अर्थ न, जिʼयां स्थान विशेश, जेह्दे बारे च लोकें गी जानकारी होऐ, संसार, प्रदेश, जन, लोक, समाज, यश, कृति आदि। साहित्य। स्थान ते भाशा दी द्रिश्टी कन्नै असेंगी साहित्य दे केईं विशेश मिलदे न। डोगरी, हिंदी, बंगाल, भारती साहित्य ते अंग्रेजी आदि। लोक साहित्य। लोक साहित्य शब्द अंग्रेजी दा फोक लिटरेचर शब्द दा अनुवाद ऐ। लोक साहित्य च भलोके लोकें दे निर्मल मनै दी सच्ची-सुच्ची ते सरल अभिव्यक्त होंदा ऐ। फोकलोर दा अर्थ हिंदी च प्रिय लोक ज्ञान ते लोक विद्या बी ऐ, पर अजकल लोक वार्ता शब्द गै मता बरतोआ करदा ऐ। लोक साहित्य दी परिभाशा। बक्खरे-बक्खरे विद्वानें लोक साहित्य दी परिभाशा दित्ती दियां न। महात्मा गांधी, डाक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल। डोगरी लोक साहित्य दे भेद जां विधा। डोगरी लोक साहित्य च लोक भेद न, जेह्दे च प्रमुख न लोक गीत, लोक कथा, लोक नाटक, क्हावत जां खुआन, मुहावरे, फलौनियां जां बुझारतां ते छंद बगैरा न। लोक गीत। जन समूह् दियां जेह्दियां भावना गतिविधियां होइयै प्रकट होंदियां न, उʼनेंगी लोक गीत आखेआ जंदा ऐ। लोक कथा। लोक गीत आह्ले लेखा गै लोक कथा बी भोले भुलेखे लोकें दा जुआनो-जुआनी चलदा होए दा साहित्य ऐ। लोक नाटक। डोगरी लोक नाटक च राम लीला दा टकोह्दा थाह्‌रा ऐ। क्हावत।